जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, आप सबके स्वागत हे सारिका सीजी व्लॉग में। संगवारी हो, हमन अभी पूरा फैमिली घूमे बर जाथन। अउ कहाँ जाथन, आप मन ला वीडियो में आगे पता चलही। तो चलो चलथन, अभी भैया गाड़ी चलाथे अउ पानी गिरत रहिसे संगवारी हो, देख सकथो आप मन ह, लेकिन थोड़ा देर के बाद ही पानी रुक गे। तो चलो अभी हमन चलथन। तो संगवारी हो, हमन अभी आए हन गड़िया पहाड़ घूमे बर, अउ बैक से दिखात हूँ, सब कोई जावत हे भैया। तो चलो चलथन थोड़ा से पैदल यात्रा। सबसे आगे होयल पड़ही मोला, काबर कि मोला वीडियो बनाना हे। अउ मोर पति जी नी आए हे अउ दीदी भी नी आए हे, लइका मन ला घर में देखाथे। संगवारी हो, मैं एक बार आ चुके हों अउ सेकंड टाइम आवथों मतलब, अउ ये पद्मनी फर्स्ट टाइम आवथे, बहुत एक्साइटेड हे। धीरे धीरे भांचा। अंशु गिरेगा तो स्वयं जिम्मेदार है। धीरे चलो। ओ, अगर मैं नहीं आतेंव पीछे तो मामा हे। नहीं आए रही थे। हाँ, काबर कि हमन आ गए हन यहाँ। एकर वजह से इतना ज्यादा चलना हे बहुत, अइसे करके दादा। मैं गिरत गिरत बचेंव संगवारी हो। ये नहीं आने वाली रहिसे, अभी आए भी नहीं रहितिस, लेकिन बहुत जिद्दी करके लाए हे, हे नी? हाँ, मतलब मैं आ गे हों करके। अउ मोर पति भी नहीं आओं बोलिस, त मोला थोड़ा से डाउट नहीं, मतलब आयल नी भात रहिसे, लेकिन मैं, बहुत ज्यादा ये बोलिस, चल चल कहिके तब आ गे हों। डाउट भी नहीं, जाके कइसे करना। ओ संगवारी हो, बहुत दूर चल के आ गे हन, ओ मामा मन थोड़ा से पीछे हे। माँ, कुछ बोलना चाहथो? ओ मामी कुछ बोलना चाहथे, त मम्मी कुछ बोल। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। अभी हमन आय हन बस्तर के कांकेर जिला के गड़िया पहाड़। सब कोई फुल एक्साइटमेंट हे। घूमे बर होना चाहिए लेकिन एक्साइटमेंट, चाहे कोई भी उमर होय। देखो, अभी च मतलब देख लो, हमन ला फेल कर देथे। वाव, का व्यू हे एक नंबर। ओती तालाब हे। कैसा लग रहा है आपको यहाँ आकर, हाँ? एकदम मस्त। बहुत चलो गड़िया पहाड़, चलो गड़िया पहाड़। एकर पति बोलिस एला, गड़िया पहाड़ जाबे त मतलब जानाच हवे, अइसे कहिके पूरा रट्टम रट्टा लगा दे रिहिस हे। त मोर पति हा एकरे वजह से भेजे हे मोला, घूम के आबे, गड़िया पहाड़ देख के आबे कहिके। हाँ। तो चलो संगवारी हो। जो भी हे, घूम के आबे दीदी, यहाँ तालाब जात में मछली पकड़ना वर्जित लिखाय हे। तालाब के मछली पकड़ना ना वर्जित हे, मतलब पकड़ना नहीं हे कहाथे, मतलब ये वाला तालाब के, हे ना भैया, का बोले? छत्तीसगढ़ का फेमस तालाब, गड़िया पहाड़ का तालाब, जो साल भर नहीं सूखे। पानी भरा रहता है, गर्मी में भी। गर्मी में भी भरा रहता है, इसलिए इसको देखने के लिए लोग दूर दूर से देखने के लिए ही आते हैं। देखो, एक नंबर भैया। जरूर आइएगा, गड़िया पहाड़ छत्तीसगढ़ का बस्तर संभाग का कांकेर जिला में स्थित है। भैया ले ना। किलोमीटर ऊपर रोड बना है, बाइक कार आ सकते हो, पैदल चलने वाले के लिए, भक्तजनों के लिए सीढ़ी बना हुआ है। भक्तजनों के लिए। तो बिल्कुल आइएगा और मंदिर का दर्शन करके बिल्कुल जाइएगा। और जो भी मन्नतें मांगते हैं, उसका सुनने में आया है कि पूरा भी होता है। अरे हो, भैया ला ना कांकेर जिला बहुत पसंद आ गे हे, ना भैया? कितना साल हो गे भैया कांकेर जिला में तोला? कांकेर जिला मेरे को 5 साल होने वाला है। 5 साल होने वाला संगवारी हो। इसी के साथ मैं अब कोंडागांव जाने वाला हूँ। ट्रांसफर हो गे भैया मन के। में बहुत सारा दर्शन स्थल है, वहाँ भी आइएगा घूमने। जाऊँगा तो बताऊँगा। हमन तो भैया मन चल दिही त हमन तो जाबोच। भैया के मोबाइल में। चलो आप मन भी दर्शन कर लो। गड़िया पहाड़ के ऊपर में बैठे हे माता कांकेश्वरी। तो संगवारी हो, ये दे कांकेश्वरी देवी मंदिर हे, शंकर जी के। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ये वाला देखो संगवारी हो, ये वाला तालाब हरे जो सूखे भी नहीं बोलथे, कितनो भी गर्मी रहे तब भी एमें थोड़ा ना थोड़ा पानी रहिथे। कितना खूबसूरत व्यू हे, देख सकथो आप मन। यहाँ पर फोटो सेशन चलत हे। तो खींचे के फायदा हे। हाँ, घूम के तोला लागत हे, एकदम बढ़िया लागत हे। बढ़िया लागत हे। ये देखो गड़िया पहाड़ एकदम मस्त हे, गड़िया पहाड़। महादेव मंदिर हे वो। वो दे। भोलेनाथ। जय श्री शंकर भोलेनाथ, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। संगवारी हो, ए हरे गुफा, वो आप मन गे हो कि नहीं गे हो, जरूर बताना। मोला तो थोड़ा डर लगत हे जाए बर, काबर कि अंदर में कुछ भी हो सकथे, एकर वजह से मैं रिक्स नहीं लेना चाहूँ। एदे रिक्स लूँ काहत, लेकिन पता नहीं, मैं तो नहीं ले सकूँ भैया। संगवारी हो, चढ़त चढ़त हालात बंद हो गे। घूमे के समय तो आए हन त एकदम जल्दी जल्दी उतर गेन। अउ मम्मी अभी भी थोड़ा पीछे हे, ओदे आवत हे धीरे धीरे। मोला हफरासी लाग गे, अउ ओदे माँ भी जावत हे। तो चलो, अब मैं सीधा गाड़ी कन मिलूँ, काबर कि मोला एकदम थकासी लग गे। संगवारी हो, हमन अभी गड़िया पहाड़ घूम के आ गेन, तो चलो चलथन अभी। कहाँ जाबो, घर जाबो या फिर कहीं अउ भी जा सकथन, पता नहीं है मोला अच्छा से। तो संगवारी हो, हमन अभी जाथन व्यू पॉइंट में। नीचे के पूरा नज़ारा दिखथे ऊपर से, वही वाला में। तो चलो चलथन, फिर मैं आप मन ला भी दिखाहूँ। वैसे आप मन बहुत झन देख भी डले होहू। संगवारी हो, अभी हमन व्यू पॉइंट में जाथन। बहुत झन मोला कमेंट भी करिस, "दीदी, व्यू पॉइंट में जाबे" करके। तो चलो, आप मन ला दिखात हों मैं यहाँ पूरा कांकेर शहर के नज़ारा। यहाँ से पूरा कांकेर शहर के नज़ारा, पूरा कांकेर शहर दिख जथे यहाँ से, देख सकत हो आप मन हा। लेकिन जे मन ला ऊंचाई से डर लगथे ना, ओमन तो जरूर डर जाही यहाँ आके। कइसे लगत तोला? बहुत सुंदर। बहुत सुंदर, लेकिन डर लगत हे कि नी लगत हे? नहीं लागत हे। नहीं लागत हे। ये सेफ्टी पर्पस बने हे संगवारी हो रहे हैं। यहाँ देख, कतका कन तालाब दिखत कांकेर के, है ना? बहुत सारा। वो ओदे जगह नदी नहा के है नदी। ऐसे आए हैं ना। कितना छोटे छोटे दिखत हे। संगवारी हो, अभी हमन पूरा गड़िया पहाड़ ला घूम डलेन। और आप मन कोन कोन गड़िया पहाड़ घूमे हो, जरूर कमेंट करके बताहू। और अभी हमन नीचे उतरत हन, हमन कार से आ रहे हन। आए के समय में एकदम साय से चढ़िस हे और उतरे के समय में एकदम रिलैक्स होके उतरे हन हमन हा, मतलब अच्छा लगिस हे। और घूम के भी बहुत मजा आइस हे। और अभी दीदी और मोर हस्बैंड जी भी आने वाला है, तो चलो मिलात हूँ आप मन ला ओकर मन से मैं हा। और अभी यहाँ से हमन कहीं और घूमे बर जाने वाला हन सब कोई, तो व्लॉग वीडियो में कंटिन्यू बने रहू संगवारी हो। भैया ला कुछ काम से जाय ल पड़िस हे, तो गाड़ी चलैया चेंज हो गे। और फैमिली बैठ के पहली बार चलावत हे। अब एदे पापा बैठे, पापा कैसे लगथे गाड़ी चलाथे तो? बहुत अच्छा लगा। देख, बहुत अच्छा लगथे। हमरो घर का बाही हो। अब ऐसे लगत कि भाई, हमर घर गाड़ी है का? ते चला के सब ला घुमा ले। बहुत जल्दी लेने वाला है भैया मन गाड़ी। हाँ, तो तोर मुंह में रस मलाई, बहुत जल्दी लेन हमन गाड़ी। अभी जाए, हमर घर में कम से कम एक ठो गाड़ी। और वो आगे वाला जो कार जावथे ना, ओदे, ओमे दीदी मन है और बाकी जन ओमे बैठे है, हमन एमे बैठे हन। संगवारी हो, एला ना पहली बार गाड़ी चलात देखिस हे मम्मी पापा मन हा, तो बहुत ज्यादा खुश हो गे। और अभी हमन पहुँचने ही वाला हन, तो चलो मिलथों आप मन ला मैं हा। हो, ज्यादा झन बढ़ गए रहे ना, अभी दीदी मन भी आ गे ओदे, तो एमन ये वाला गाड़ी में आइस हे, हमन ये वाला गाड़ी में आए हन, पति जी ड्राइविंग करिस हे। और अभी लिमदरहा मिडवे में आए हन सब कोई। तो अभी अंदर जाथन, चलो देखथन। गड़िया पहाड़ से सीधा यहाँ आए हन, सब कोई आ गे है, पूरा फैमिली। लिमदरहा हरे, लेकिन म ला हटा दे है। लिदरहा पढ़ लू, एकरन पहली बता देथों भाई। यहाँ भी सी मार्ट था भाई। हाँ, मतलब छत्तीसगढ़ के पूरा वो बने हे, आदिवासी वाला गार्डन दिखाया है। भैया दौड़ा चले। लिमदरहा मिडवे। वादियाँ देखो। वादियाँ ही वादियाँ। क्या पहाड़ ही पहाड़ है यार चारों तरफ। पीछे भी पहाड़, आगे भी। अभी पहुंच गे हन लिमदरहा मिडवे। और बहुत अच्छा जगह हवे। बैक से भी दिखा देथों आप मन ला, देखो का नज़ारा है एक नंबर। और ए हरे पापा मम्मी मन सब कोई, दीदी मन भी आ गे। दीदी मन नहीं आ रहिस हे, मोर पति भी नहीं आ रहिस हे, भैया के जाय ल पड़िस हे कुछ काम से, एकर वजह से। बस आए हन और आजू बाजू के देखो सीन। अल्लू अर्जुन आ रहा है। कुछ भी मतलब बोलना चाहिए। मोर अल्लू अर्जुन कहाथों जी, मैं अल्लू अर्जुन थोड़ी ना कहाथों। अबे तो अल्लू अर्जुन अपन जगह है ना, मैं तो अपन आप में हूँ ना। अरे मोर अल्लू अर्जुन कहाथों जी। ब्रांड है वो, ब्रांड। ब्रांड, पुष्पा ब्रांड है, अल्लू अर्जुन थोड़ी ना ब्रांड है। अल्लू अर्जुन खुद ब्रांड है। हाँ, वो भी है, मेरा फेवरेट हीरो है वैसे भी वो। संगवारी हो, सच में यहाँ के वातावरण इतना शांत हे ना कि एकदम मन ला शांति मिल गे यहाँ घूम के, बहुत मजा आइस हे। इन वादियों में, वाह वाह। संगवारी हो, यहाँ के नज़ारा इतना खूबसूरत है, एकदम मस्त, मजा आ गया। मस्त, अभी आगे रोड है। अउ बहुत शांति लगत हे, एकदम मस्त शांतिपूर्ण वातावरण है। यो देखो रिशु एकदम ना अंग्रेजिया लइका असन दिखत हे, है ना? कहाँ से आया है बस? तो कैसे लग रहा है आप लोगों को? एकदम मस्त। कैसे लगथे दीदी? एकदम पहली बार तो आए हन। तीं बताहस जगह ला। मोला मोर बिल्डिंग वाली मन बताइस ना कि अच्छा है जगह करके। तेकर से का है लेकिन ये सारा का है यहाँ खास? खास का है, यही सब है। ये दे बांधा मन। लेकिन शांति बहुत है। जस्ट पानी कितना सुंदर। अगर आप मन यदि ए साइड रथो ना तो अपन फैमिली ला लेके घूमे बर आ सकथो। एक नंबर व्यू है दे। मतलब ये साइड के आदिवासी वाला हे बने ना, तो बहुत सुंदर नजारा हे। अच्छा, ये म्यूजियम हरे का? बंद हे लेकिन म्यूजियम टाइप बने हे संगवारी हो, लेकिन शायद बंद हेबे। ताला लगे हे ना, ओपनिंग नहीं होए हे शायद एकर। खर्चा के साथ बने हे लेकिन बहुत। जय जोहार संगवारी हो। बंद हे अभी लेकिन सब जगह लाइट लगे यहाँ पे, और यहाँ पे सब कोई खड़ा हो के देखत हे उही ला। ये हरे का चीज? मस्त रस्ता देखो और ये देखो कैंटीन, बेहतरीन। और ये पहाड़। तो संगवारी हो, हमन एला कैंटीन समझत रहेन दूर से, ओ बस कस दिखत रहिस करके, लेकिन ए कॉटेज हरे, छोटे से कॉटेज बनाए गे हे। संगवारी हो, आप मन कभी भी कांकेर या बस्तर साइड आहू ना, सिर्फ यहाँ प्रकृति के नज़ारा देख के ही खुश हो जाहू। और फैमिली साथ घूम के बहुत अच्छा लगथे। हमन फैमिली साथ आए हन त बहुत अच्छा लगत हे। और फोटो वोटो सेशन भी चलत रहिस हमर मन के, तो मोला लगिस कि फोटो खींचत हे, पर यहाँ पास वीडियो बनात रहिस, तो मोला बहुत हंसी आ गे। तो संगवारी हो, ओती ना सब कपल मन बैठे हे, फोटो खिंचावत हे ओ दे। लेजेंड कपल। यहाँ पास मम्मी पापा मन ओ दे सेल्फी लेवाते हुए। और ओती दीदी हा, ओ मम्मी पापा मन के सेल्फी लेवाथे। ओ छोटू ल याद करत हे। ओ छोटू ल याद करत हे, तुम कब आओगे कहिके। छोटू ल याद करत, बेचारी चुपचाप बैठे हे, का करे? देख ले छोटू भैया, देखत हस त देख, दिखा देत हों ना, तोला एकदम याद करत हों, साथ बात भी करत हों। तुम कब आओगे? देखो संगवारी, एकर मन के शूटिंग चलत हे। का वीडियो बनात, रील्स बनात, मतलब ये वीडियोग्राफर एंड डांसर। हाँ, घूम के फाइनली अभी हमन घर जाथन। कैसे लगिस मम्मी घूम के? बहुत सुंदर, बहुत आनंद। एकदम शांति हे संगवारी हो, ये वातावरण में ना फुल शांति हो। दीदी, तोला कैसे लगिस? अच्छा लगिस। वैसे दीदी ल पूछना चाहिए, काबर कि दीदी लाए हे हमन ला। तो बहुत अच्छा लगिस हे। बहुत अच्छा लगिस हे। अउ ओती ओमन चल दे, हमन ला चिल्लात रहिस, लेकिन हमन रील्स रहेन हमन। बहुत बहुत अच्छा अच्छा रील्स देखे बर मिली आप मन ला। मम्मी भी बनाए हे हमर मन साथ रील्स। तो बहुत जल्दी पोस्ट करहूँ मैं, हाँ, या फिर पोस्ट हो चुके रही, काबर कि मैं रील्स वीडियो ल पहली डाल देथों। तो लाइक कर देना जरूर से। संगवारी हो, दीदी कुछ बोलना चाहत हे। संगवारी हो, जल्दी जल्दी फॉलो करो भाभी ला, और जल्दी जल्दी एकरो भी 1 लाख सब्सक्राइबर करो। संगवारी हो, लाइक सब्सक्राइब जरूर। संगवारी हो, आप मन बोलथव, मैं वीडियो डालों तो बहुत झन अच्छा अच्छा कमेंट करथे, बहुत अच्छा लगथे। एक दो झन बस ही निगेटिव कमेंट करथे, वैसे मोला ज्यादा तो निगेटिव कमेंट करे नहीं। और वो एक दो निगेटिव कमेंट से कुछ फरक नहीं पड़े, है ना दीदी? लेकिन बहुत झन प्यार करथे, तो ओ मन ला मैं बोलना चाहत हूँ। पॉजिटिव ही रहना चाहिए। अउ ओ सब, ओ मन तो कोन हरे, हमन जानन भी नहीं, सिर्फ पॉजिटिव कमेंट करथे, ओ मन ला जानथों कि मोर संगवारी हरे कहिके। और वैसे भी अगर कोई ऐसे भी निगेटिव कमेंट कर देथे ना कि, तो कोई बुरा माने के बात नहीं हे, हमर गलती ल बताथे ओ मन भी कि आप मन ऐसे गलती कर देव करके, तो कोई बुरा माने के बात नहीं हे। अउ संगवारी हो, मैं आप मन ला एक बोलना चाहत हूँ, जब मैं वीडियो नहीं डालों तो आप मन बहुत बोलथो, "दीदी वीडियो नहीं डालो, वीडियो नहीं डालो।" वीडियो डालथों तो आप मन लाइक भी नहीं करो, शेयर भी नहीं करो संगवारी हो, तो थोड़ा मॉरल डाउन हो जाथे। ए वजह से बोलत हूँ, लाइक सब्सक्राइब कर दे करो, अच्छा लगथे, है ना दीदी? हाँ। और पैसा भी नहीं लगे लाइक करे बर। हाँ। फ्री में हो तो देखत देखत, जब वीडियो देखत हो उतने ही समय ही लाइक कर दो। बटन दबा दो। फिर मैं बहुत अच्छा अच्छा वीडियो बनाहूँ आप मन बर। मन यहाँ घूम के थक जाहू, तो यहाँ पास अनेकों प्रकार के खाना मिल जाही आप मन ला। तो अभी तो हमन पूरा घूम चुके हन लिमदरहा मिडवे, और अभी कहाँ जाबो? घर जाबो, कुछ खाबो। संगवारी हो, घूम घूम के बहुत थक गे हमन, तो सोचेन कि यहीं के रेस्टोरेंट से चलो पेट पूजा कर लेथन। संगवारी हो, हमन थोड़ा सिर दर्द देत रही, तो सोचेन कि अभी कॉफ़ी पी लेथन यहाँ चाय वगैरह करके। वहाँ पास मम्मी मन भी आवत हे, अभी माँ बैठे हे ओ दे, पद्मनी भी आ गई है। यहाँ पास रिशु बैठे हे, मामी का मोबाइल है। रिशु, जो जो आपको बर्थडे विश करे, लोगों को थैंक यू बोलो। संगवारी हो, जैसी बार बोल बर्थडे विश कर लो, मतलब थैंक यू। बोलो। ओकर स्माइल ही थैंक यू हे। हाँ, ओकर स्माइल ही थैंक यू हरे संगवारी हो। थैंक यू संगवारी हो। माँ, मम्मी, ये सब कोई यहाँ पास बैठे हे लाइन से, देख सकत हो। दीदी। और कॉफ़ी आ गे हे, कॉफ़ी के मज़ा लिए जात हे। तो दिखा देत हूँ, यहाँ पास कॉफ़ी आ गे हे दे। संगवारी हो, यहाँ पास डोसा आ गे हे, पत्तल में दे हे। और अच्छा भी हे, कभी कभी मतलब थाली मन अच्छा धुले नहीं राहय, खास करके रेस्टोरेंट वगैरह में त। नारियल चटनी और ये सांभर। तो चलो खाओ। संगवारी हो, यहाँ पे चाउमीन बन के भी आ गे हे। संगवारी हो, देखो, खबड़ी मन पूरा खात हे, मैं बस नहीं खाए हों अभी तक। कितना प्लेट खाली कर रहे? एक प्लेट ना, साइड कर दे, दो, तीन, चार, पाँच, ये देख कितना, ये दोनों। और डोसा भी खा रहे, डोसा भी खा रहे हैं ना। देखो, वो खा, खा। चाउमीन के स्वाद अच्छा है, डोसा का स्वाद भी अच्छा है, मज़ा आ गया खाने में। कॉफ़ी भी अच्छा है, चाय भी अच्छा है, है ना? टेस्ट अच्छा है यहाँ भी। नाश्ता पानी करत करत हमन ला शाम हो गे और शाम को देख सकत हो यहाँ लाइटिंग होथे तो कितना खूबसूरत दिखथे। संगवारी हो, अभी हमन घर जाथन, बहुत घूमे हन, खाए पिए डरे हन, अभी घर जाबो। बहुत मजा आइस हे। संगवारी हो, घर आ गे हन अउ एकदम थकासी लगत हे। अउ अभी शायद खाना वाना बनाबो, शायद भी, मतलब खाना तो बनाना ही हे, तो अभी खाना बनाबो हमन। हाँ संगवारी हो, आज ना तीसरा या चौथा दिन हरे, अउ आज हमन जाथन, सुबह से निकलने वाला रहेन, लेकिन लेट हो गे, काबर कि आज सुबह से बारिश होवत हे यहाँ। ये दे, दिखा देत हूँ आप मन ला, थोड़ा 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 बारिश होवत हे। मम्मी, कैसे लागत हे, तो जाय ल भात हे, कि नी जाय ल भात हे? नी जाय ल भात हे। जाय ल नहीं भात हे ना, बेटी घर आबे जाय ल नहीं भात हे। ले, जाना पड़हीच। मम्मी ड्यूटी भी करथे ना, मेन बात। हाँ। ड्यूटी ज्वाइनिंग करना हे तो जाय ल तो पड़हीच। ए, फिर जाएगा, ऊपर जा। छुट्टी। बाय रिशु। Bye. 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 उसका तो ध्यान हो, वहीं रहे ना मुंगा फिर। बाय। ये थोड़ा पानी गिरा था अभी। संगवारी हो, हमन आ गे हन। वीडियो थोड़ा लेट से डलइस हे, ओकर बर माफ़ी दुहू। तो अभी हमन ला भैया छोड़े बर जाथे। आज के व्लॉग वीडियो अगर अच्छा लगही तो वीडियो ला लाइक कर दुहू, अगर मोर चैनल में नवा हो तो चैनल ला भी सब्सक्राइब कर दुहू। मिलत हूँ अपन नेक्स्ट वीडियो में। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, मया दुलार बनाए रखहू संगवारी हो।